30 روپے کلو۔ 150 روپے 5 کلو آلو، 30 روپے کلو۔ ایہ بندہ میرے کولوں لنگھ کے آیا، اوہنے کہیا جی آلو چھوٹے نا، وی آلو چھوٹے نیں۔ 30 روپے کلو جی۔ تسی غلط کیوں گل کردے جی؟ پوری ٹک ٹاک دے اتے چیلنج اے، 30 روپے کلو آلو دا اے۔ اور بھا جی، اک دیگ بریانی دی، میں 2 لیٹر دی بوتل، نال آ جان دا کرایہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے دوستاں، بزرگاں، بھراواں نوں میرے طرفوں ساریاں نوں السلام علیکم۔ ماشاءاللہ اج 24 روزے ہو گئے ماشاءاللہ۔ تے تہانوں پتہ اے کہ سودے جیہڑے سی نا، کچھ سودے جیہڑے مہنگے سی، تے نالے اج منگل دا دن اے، کیونکہ منگل دے دن نوں تہانوں پتہ اے کہ بالکل گاہک نئیں ہوندا، تے اج حقیقت ای جیہڑے سودے مہنگے آہے نا، اوہ وی سستے ہو گئے۔ اوہ سودے وی سستے ہو گئے جیہڑے 2-2، 2.5-2.5 ہزار تے ہیگے سی نا دھڑی، 5 کلو یعنی، اوہ وی تھلے آ گئے۔ لیکن جیہڑا موجودہ ریٹ اے نا، اوہدا میں تہانوں دسنا کہ جیہڑے سودے اج سستے ہوئے نیں، ٹھیک اے نا۔ ایس طریقے سودے اج کچنال جیہڑی نا، کچنال جیہڑی چنگی کچنال اے نا، اوہ ہیگی 2800 روپیہ۔ دوسری جیہڑی دوم ہیگی، اوہ اے 2200 روپیہ۔ اچھا، جیہڑی توری اے، بھنڈی دا اج ریٹ ہیگا 1100، 1200، 1100، 1200، یعنی کہ 1500 توں تھلے آئی اے۔ اچھا، دوسری گل ایہ کہ جیہڑی توری ہیگی، اوہ 1000 توں تھلے آئی اے، اوہ اج 600 روپے، بھنڈی دا ریٹ ایہ اے۔ اگے پالک اے، پالک 200، 250، 200، 250، اوہی ریٹ جاندا پیا، سیم ٹو سیم۔ اگے ٹینڈا تہانوں پتہ اے، اوہ وی سندھ دا آ رہیا اے، کراچی دا آ رہیا اے، اوہدا اج ریٹ 2000 توں، یعنی کہ اوہ 1500 تے آ گیا، اوہ 1500 تے آ گیا، 1500 دی دھڑی، 5 کلو یعنی کہ۔ اسے طریقے سودے جیہڑے دوسرے ہن، اوہ تاں مزید تھلے آئے نیں سودے، مزید سودے تھلے آئے نیں۔ لالا، السلام علیکم۔ لالا، مونگرا کی ریٹ اے؟ ہیں؟ 500۔ تے ایہ کنولیاں؟ 600۔ کنولی ویکھو، کنولی کتھے سی؟ 1200، 1300، کنولی 600 روپے آ گئی، 120 روپے کلو۔ تے مونگرا 500۔ دس دا ریٹ کی اے؟ ایہ جی اج میرا کی اے؟ اچھا، اچھا۔ تے گل ایہ وچ انی محنت کیتی اے نا، پلے کچھ نئیں پیا۔ بھائی، اج حقیقت گل اے، حقیقت ویکھی پوری منڈی ٹری۔ گاہک تاں بالکل ای نئیں۔ انج ای گل اے۔ جیہدی اچھی چیز اے، کمال دا اے۔ تے کی ریٹ اے؟ ریٹ 300 روپیہ جی۔ 300 کہ 250؟ 250 جا رہیا ہن، 300 منگنے آں، 250 دے رہے نیں۔ 250 ای دے گا۔ ہاں، بالکل 250 ای دے رہے نیں۔ کیونکہ جدوں مندا ہووے تے فیر گاہک اپنی آکڑ وکھاندا اے۔ ہاں جی، ہاں جی۔ کیوں جی، ایہ گل اے۔ ٹماٹراں دا ریٹ پچھنے آں۔ اچھا، اج ٹماٹراں دا ریٹ پچھنے آں کہ منگل دا دن اے کہ ٹماٹراں دا کی ریٹ جا رہیا اے۔ السلام علیکم سر۔ بسم اللہ، وعلیکم۔ سر، کی حال اے؟ ٹھیک اے۔ اچھا سر جی، ٹماٹراں دا ذرا ریٹ دسو، جیہڑے چنگے ہین تے جیہڑے ماڑے ہین۔ ٹماٹر 70 روپے کلو۔ کیونکہ ساڈے رنگے ماڑے وی ہین، بالکل، تہاڈے رنگے تکڑے وی ہین۔ لیکن اللہ دا شکر کریے، پورے رمضان چیزاں سستیاں رہیاں نیں۔ اجے وی؟ سبحان اللہ، ہاں جی۔ لیکن ساڈے بھین بھرا راضی نئیں۔ ایہ صحیح گل۔ 70 روپے کلو، ویکھو ذرا کیمرہ مارنا، کڈے خوبصورت ٹماٹر نیں۔ 70 روپے کلو نیں اور 50 روپے کلو نیں۔ ٹماٹر صاف ستھرے نیں، ابھی چھوٹے وی صاف نیں، وڈے وی صاف نیں، لیکن دل نئیں ساڈے مطمئن ہیگے۔ 70 روپے کھانا سانوں اوکھا لگدا اے۔ 100-150 روپے کلو ہووے، اسی کہندے 2-3 کلو پا دئیے۔ 70 ہووے، او نئیں یار، کی لائیں گا؟ پر دل آزاری بڑی ہوندی اے۔ ہاں۔ 60 روپے خریدے ہوندے نیں، 70 ویچنا ساڈا حق بندا اے۔ صحیح گل۔ وچوں سٹنے پیندے نیں، وچوں گلے کڈھنے پیندے نیں، کچے کڈھنے پیندے نیں۔ تے ساڈے وی بچے نیں، آخر اسی بچیاں نوں روڑے تے نئیں کھوانے۔ صحیح گل اے۔ جنا تک گاہک نئیں اے، ایہ بالکل سودے ٹکے ٹوکری اے۔ جے گاہک لگے گا تے فیر سودے ودھدے ہوندے۔ ایہ سودے وی بہت زیادہ آئے نیں، فیر دوسرا گاہک وی گھٹ اے۔ بھئی اوہ سودے سستے ای ہونے نیں، اوہ مہنگے نئیں ہو سکدے فیر۔ ہیں؟ ادرک مہنگا ہو جانا۔ ایہ؟ ادرک مہنگا ہو جانا۔ کی ریٹ اے؟ ادرک ہن اے 420۔ 450، 500 تے۔ آہ جیہڑا 420 والا ہندسہ نا، 20 والا ہندسہ کڈھ دے تے 400 کر دے۔ 400 دی خرید اے تے 20 روپے دا ساڈا حق اے۔ یار، 20 دا ہندسہ کڈھ نا، ایہ بھیڑا ہندسہ۔ نئیں نئیں، اوہ ہندسہ اج کل عام ہویا پیا اے۔ عام ہویا پیا۔ ہن ویکھو کھیرا، ایہ کھیرا اے، ایہدی وجہ نال سستا ہویا اے کہ وڈیاں گڈیاں آئیاں ہوئیاں نا کھیرے دیاں، تاں واسطے کھیرا سستا اے، 150 روپے دھڑی ہویا ہویا اے، یعنی کہ 30 روپے کلو، ٹھیک اے نا۔ ایہدی وجہ جدوں سودا زیادہ آئے نا تے فیر ایہ سستا اے۔ بزرگو، دسو کی ریٹ نیمبو ویچ رہے؟ ہیں؟ 150 روپے کلو۔ صحیح ویچدا پیا یار۔ ایہ تے اوہ وی ظالم بیٹھے جیہڑے 200-200 نوں ویچدے پئے۔ کنا کو سودا اے، اوہنے تے بچیاں جوگا رزق کمان۔ پنج آئے۔ آ شہزادہ لگے۔ تے دوسرا اگے کھیرا۔ 150 روپے دھڑی۔ 150 روپے دھڑی۔ بینگن؟ بینگن 200 روپے دھڑی۔ بھنڈی وی دس۔ بھنڈی 1200، 1100۔ بھنڈی 1100، 1200۔ دیکھو، تہانوں میں اوہی دسیا نا کہ ریٹ تقریباً اوہی چلدا پیا۔ دیکھو جی، کنیاں کیویں کیویں ساریاں سبزیاں وچارے سارے رکھ کے بیٹھے ہین، کوئی گاہک نئیں اے، کیونکہ جنا تک گاہک نئیں اے، اونا تک ساریاں دی موجاں۔ گاہک نئیں اے تے سودے سستے ہین۔ گاہک ہوئے گا تے فیر ایہناں وی سودے ودھانے ہین، ٹھیک اے نا؟ ایس ٹائم تے بالکل نارمل جا رہیا کم۔ کل دا پتہ نئیں اے، کیونکہ جنا تک عید اے نا، منڈی سمجھ باقی ایہ گل اے، تباہ ہونے والی گل ای اے۔ جدوں گاہک نئیں اے تے تباہ ای اے، جے گاہک ہوئے گا تے فیر ای اے نا۔ سر جی، دسو کریلے دا کی ریٹ اے؟ کریلے دا اے جی جناب 750 روپے۔ 750 روپے دھڑی۔ کنولی؟ کنولی 500 روپے دھڑی۔ اچھا، اگے دسو کھاں، ٹینڈا دیسی؟ ایہ سب نال رعایت جی۔ سب نال رعایت اے؟ 1400 دھڑی۔ 1400 دی دھڑی۔ شملہ کی ریٹ اے؟ شملہ چنگا دسو، چنگا۔ چنگا، چنگا 300 ای اے۔ اچھا، ٹھیک اے۔ بھنڈی؟ بھنڈی 1200۔ بھنڈی دا اج ریٹ ای 1200۔ اج کچنال وی تھلے آ گئی جی۔ آہو، 2000 روپے ویچی اے۔ ہاں جی، کچنال وی تھلے آ گئی۔ دیکھو جی، جنے سودے اج سستے ہن نا، ایہہ میرے خیال نال ہو سکدا کل وی زیادہ سستے ہون، کیونکہ دو، تن، چار دن تے جیہڑا ہے نا، عوام وڑدی نئیں، عوام نئیں ایتھے وڑدی۔ ٹھیک اے۔ گاجر دا کی ریٹ سر؟ گاجر 150۔ 150 روپے دھڑی۔ حلوہ کدو؟ حلوہ کدو 200۔ اج مٹر دا ریٹ دسو ذرا سر جی۔ مٹر اج ڈاؤن ہو گیا۔ مٹر ڈاؤن ہو گیا۔ کل 700 سی، اج 450، 500۔ اج 450، 500۔ دیکھو جی، اج تہانوں میں دسیا ہے نا بھئی جنیاں سبزیاں ہن، جنیاں وی سبزیاں ہن، اوہناں دے ریٹ بالکل ہور ڈاؤن ہو گئے۔ گاجر کی بھاء؟ اوہناں دے ریٹ ہور ڈاؤن ہو گئے۔ اگے تہانوں ہور وی سودے جا کے دکھاواں گے۔ اج اک جگہ تے میں گیا سی تے میں اوتھے دیکھے تے آلو جیہڑے نا 150 روپے دھڑی وکدے پئے سی۔ آلو 150 روپے دھڑی وکدے پئے سی، 250 وی وکدے پئے نیں آلو، 200 روپے وی وکدے پئے نیں، لیکن یعنی کہ مفت دی کرے۔ سائز ہوندا اے، اک چیز ہوندا اے، اک معیار ہوندا اے، ٹھیک اے نا؟ آؤ جی، آؤ، 500 دی دھڑی، 500 دی دھڑی نمبو۔ 100 روپے کلو نمبو۔ دیکھو جی، لوک ایس ٹائم کہہ رہے نیں کہ بھائی ایہو کم رہیا نا، تے اسی اج بلکہ جیہڑا نا، گھر نوں نکل جانا، نکل جانا گھر۔ ایہہ آلو۔ آلو 30 روپے کلو، 150 روپے دے 5 کلو آلو، 30 روپے کلو۔ ایہہ بندہ میرے کولوں لنگھ کے آیا، اوہنے کہیا جی آلو چھوٹے نا، بھئی آلو چھوٹے نیں۔ 30 روپے کلو، 150 روپے دے 5 کلو۔ آلو چھوٹے نیں؟ وڈے ہن۔ بابا جی۔ تسی غلط کیوں گل کردے جے؟ پوری ٹک ٹاک دے اُتے چیلنج اے، کوئی 30 روپے کلو آلو دیوے، اوہنوں بھا جی اک دیگ بریانی دی، نال 2 لیٹر دی بوتل، نال آن جان دا کرایہ۔ نال ریشمی کباب۔ نال کلو ریشمی کباب۔ 30 روپے کلو آلو، 150 روپے دا 5 کلو۔ بس بھائی۔ بات دتی اے؟ 30 روپے کلو۔ سارے، بندہ میرے کولوں لنگھ کے آیا اے۔ اوہدے سامنے آ۔ ایہہ بندہ میرے کول لنگھ کے آیا، ایہنوں میں گل کیتی بھئی 150 روپے دھڑی۔ ایہناں کہیا بھئی اوہ ایڈے ایڈے آلو ہن۔ موٹے، ایہہ نظر مارو۔ ایہہ ہن کہہ کے آیا، بالکل اجے ہُنے۔ موٹے آلو 30 روپے۔ ہاں جی۔ سر، یہ چیز، سر، یہ چیز، یہ چیز۔ ایہنوں سر میں کہیا، توں اوہناں کول پہنچ، میں وی آندا پیا، میں وی تہاڈے نال آ رہیا۔ اگر آلو چھوٹے ہون گے نا، تے میں ایس چیز دا ذمے دار۔ صحیح ہے، کون سا چیلنج ہے؟ لیکن اوہ آلو موٹے نکلے۔ چیلنج کون سا ہے؟ اسلم وی۔ دیکھو جی، آلو اوہ اکٹھے چکدے نیں، اکٹھے چکن نال فیر جیہڑا نا اوہناں دے، ویکھو اج، حالانکہ دو دن جیہڑا ہے نا مٹر، ایہہ 600، 700 تک گیا، 1000 تک گیا، ٹھیک اے نا؟ اج ہن گاہک نئیں اے نا، ایہہ وی ڈاؤن ہو گیا، ایہہ وی فارغ ہو گیا۔ ویکھو، ہر بندہ ایس ٹائم موجود، پورا کیمرہ لا رہے کہ تہانوں کوئی منڈی چ کوئی نظر نئیں کوئی چیز آئے گی کہ تہانوں کوئی نظر ایسی چیز آ رہی اے۔ بالکل ایسے سنسان ہوئی پئی۔ اگر دو دن ایویں ہور رہی تے وچارے تنگ آ جاسن بڑے۔ لیکن اگے وی نئیں نا، عوام دا اگے وی رجحان نئیں اے دکاناں آلی سائیڈ تے، کہ دکاناں آلے آون، تے اگے وی نئیں سودے وکدے پئے۔ تے ریٹ انشاءاللہ اسی دیکھے نیں آلو، چل کھاں بھلا، توں کہنا ایڈے ایڈے ہن، ویکھ آلو تیرا دل خوش ہو جائے۔ تے 150 ویچدے پئے، واجاں ماری جا رہے۔ ٹھیک اے؟ ہیں؟ آہو، تے اگوں نالے اگلا کہندا نہ ہون ایڈے۔ آلیاں نال وچاریاں نال ویکھو، یعنی کہ گلے پتر ہن نا، بڑی سکون نال، ایہہ تے پسینہ نئیں آندا، لمے پئے ہوئے، کیونکہ گاہک تاں ہے نئیں، کہندے یار لمے، ہیں؟ میز دا ای پیا۔ لالا، چھولیا کی ریٹ اے؟ 1500 دی دھڑی۔ 1500 دی دھڑی، 300 نوں کلو، ہیں؟ مہربانی صاحب۔ ماشاءاللہ جی، ایہہ تاں حالات اج منڈی دے ہن۔ اج منگل دا دن اے، تے جیہڑے حالات ہن نا، کنی کو مہنگی کر چھڈی ادرک؟ ہائے ہائے، ساڈھے چار ہو گئے۔ بڑے خوش ہن، بڑے خوش ہن۔ اگے گاہک نئیں ہے، توں ہور چیز مہنگی کر۔ یعنی ویکھو، بالکل اوسے طریقے سبزیاں ہر بندہ رکھ کے بیٹھا اے۔ حالانکہ جتھے میں کھڑا ہویا نا، ایتھے اتنا گاہک ہوندا، اتنا گاہک ہوندا کہ بے انتہا گاہک ہوندا، لیکن کوئی گاہک ای نئیں، بالکل اوویں وچارے رکھ کے بیٹھے ہن۔ ہر بندہ پریشانی دے عالم وچ بیٹھا اے کہ یار پتہ نئیں اج کی ہویا۔ حالانکہ منگل دا دن، نزدیک اے، عید وی ماشاءاللہ نزدیک اے، فیر وی اوہدے حساب نال کوئی گاہک ای نئیں، بالکل کوئی چکر ہے ای نئیں، کوئی چکر ہووے کوئی گاہک آلا نا، بالکل اوویں سارے لوک ایس ٹائم۔ نئیں تاں ایس ٹائم تاں سبزیاں جیہڑیاں نا، انج ہوندا سی، پھڑ لو، پھڑ لو، پھڑ لو، پکڑو، پکڑو، ایہو ای کم ہوندا سی، لیکن کوئی مسئلہ ای نئیں ہے۔ پالک وی مہنگی اے، بس دوسرے مہنگی ہے، پالک اب سستی ہو رہی ہے کیونکہ گاہک جو ہے وہ شلوار قمیض اور جوتا، ہاں، وہ لینے کے لیے بازاروں میں چلے گئے۔ بازاروں میں چلے، واقعی صحیح گل اے۔ اور یہ جو ہے بازاروں میں ہے، تو کچھ دکاندار ایسے ہیں جو معزز ہیں، پانچ وقت نمازی ہیں، وہ اعتکاف پہ بیٹھ گئے۔ منڈی بالکل خالی۔ بالکل۔ بالکل ای خالی اے۔ واقعی صحیح کہہ رہے، گل حقیقت کہی اے۔ ایہہ حالات اے منڈی دا ایس ٹیم۔ کل دا کوئی پتہ نئیں، تھلے آ جاون یا کل سبزیاں آون یا نہ آون، لیکن جنیاں ایس ٹیم پئیاں مفت ہو گئے جی، مفت ہو گئے، اندے کوئی شک نئیں۔ تے کل وی مفت کرنیاں سی، کل کہندے میں 700 کر نئیں دینے آ مٹر ہے۔ دکاندار فیر وی انڈر پریشر کردا اے گاہک نوں۔ گاہک نئیں کردا انڈر پریشر، منڈی والے ای انڈر پریشر کردے۔ نئیں، نئیں، دکاندار۔